Cancer ’nra ze haimena seu lau lei. Kekieme ne cancer ’nra du ze chi lau lei. Ai, kekieme ne chi mak lau rei lei. Chize Zeme kau ne merua kacheu se lei. Zausakbe gene zat sena, ’ngkeutew gene zat kereu seruk, mibungpui, miguang, minchei, mimpua, mirai, mimui, chirunne mak ze, ziemna pum gene zat haina riâ cancer ze ’ndat pat gui chi lei. Chi zat haina ’ndaigum ze kande mei te lei. Cancer wang mak ge ’ndaigum ze anui di tuâ ra mei cancer du, zai ’ndaigum ze kande mei, zai ’ndaigum ze ziemna pum tewchat mei. Aipau video ge chidia ra rang gai gu lei. Haimena du kelum. Sam gene, hechipau kum riak seruk kau, mâ du tew sang ma, lungmi lung kau, pe pum bam sia ze reheuki tat ze, check tew ge doctor ne, nang cancer ’nra pung lei. Chipau du rang gai lei. Pakenabe, sam kena, napoine lungkeu lu ze, keu seruk sena kau, cancer ’nra ne chîngtak mei, zai cancer ’nra ne pum pung kanra mei. Chipau ze, ’ndaigum ze chipau nai, napoine du chipau cancer ’nra ze kande mei. Cancer ’ndaigum kande mei chi ra suage, kecheîne, ziemna pum ’ndaigum kande mei, zai petâtew mei ze cheîne rang gai gu lei. Ram kau ne cell kacheu lei, Zeme kau ne ’ngkau kume chi mak ka. Chipau cell kau tatew gu se basic structural unit of life kacheu lei. Keringbe pum ge, kanang kau, chipau ne kandam kau. Zeme kau ne hemei zaipum ge, pe kangcheilangme, cheu lu da. Zeme kau ne ’ndaigum kume chi mak ka. Ziemna pum ge, chipau cell ze pe ze kecham kecham bam lei. Mitam gu, migeu gu, mira gu, michie gu, migei gu, zai hezai gu, kecham cham la mui lei chize. Chipau kecham cham ne herua lu ze, ziemna pum kandam se lei. Chipau ziemna pum kecham cham ne kandam ziegene, penui ta du kecham kecham kelang lu ze bam lei. Hangsame, hezai rari tu ’nggi. Hangsame nui zam tewneu ge hezai pat mei. Chige ketui tui dege hezai pat ta di. Chi ’ngkau tatew se, chipau hezai ne petâtew kau, pezat la kau chize. Makchai, hangsame, hezai siabe du gi chat mei, zai hangsame, ’nra, helame ne, zai tingkai dui gi siabe, gi lu ze, hezai lungge gu kai, mipum lungge gu kai dege, chipau du ka'nggi mei. Chipau hezai pezat kecham kecham bam lei. Chipaîme gum ze penui ta kelang lu bam lei. Chipau ze, chige, hezai pezat kat ne, petâ tew ta diene ziemna pum ’ndaigum lau. Chige, ziemna pum ze kanra lei, ’nra chu di di lei chige. Herarit wang mei ge ’ngkau tatew se, kangkeu mei. ’Ngkau tatewbi ne kangkeu se, chipau dui tingkai siabe gi lu ze, chipau hezai lu ze, disturb tewbi ne, anui bam sia lei, chize, ’mpeiratew mei, zai, mipum kakese mei, chipau lei, leine ge, hela dui tingkai siabe, chipau gi lu ze, chipau bam ge ze, hezai yibe du ze, penui ne disturb tewbe ge, anui pum kanra lei. Chige ze, cancer ’ndaigum ze kande se chige, aige, cancer ze, bam kat ge, cancer rikpui wang ai ze, ’nde pat ze, hezai yibe du, pa ne lei ni ze, cancer rikpui ne, hezai yibe du tewmi ni ze, pe sui sui. Tew ze, hetew pa gum ze, chipau du ze, tumor kacheu lei. Bam kat ge bam du ze tumor kacheu lei. Mâ keda bam ge, bam kat gene mâ keda bam ge lang ai ne cancer kacheu che lei. Chipau ram kau ne, lapeu du ze, chipau labe lu du ze metastasis kacheu chi lei. Ziemna pumme cancer ’ndaigum ze kandet se. Mi teteu gene mi, zai mi telung gene mi, makchai, hedui tingkai ne gi ze, mipum ge wang ai mi, zai ’ndet pat mi, chigene kau te se. Chipau cancer rikpui ze peranchi sang ga ga, hezai ibe du pa ne dui lu ze. Chipau chui ge, pa bam me chui ge, hezai ibe du pa ne dui lu ze. Tewpung pat ze. Chi mi, mipum helame, michie ge pat mi, cheu di ge kau te se. Pat sa ze, heteu gum ze pat lei. Zai chipau patbe du ze tumor kacheu lei. Tumor kacheu ze, ramak ge, bam kat ge, bam du ze tumor kacheu lei. Chipau mâ kedabe la gai dege, bam kat gene mâ kedame, mipum mâ kedame lai dege, chipau du ze cancer kacheu lei. Cancer ze pe ze kecham cham la lei. Hezai gu du bam, mira gu du bam, michie gu du bam, kecham cham, mipum, milungme, migei, mimpha gu, minchei gu, mirai gu, heleume gu, heleume gu kau te se, penui tung, zai, rahangme gu, penui tingka, makchai, heleume gu, kanzung bam, chirunne makchai, saraga kecham cham, pe ze haina ria, ndet pat kuibe ze, mipum leine ge, pebam leine gene lei kandet lei. Chipau ze, labe du ze cancer kacheu lei. Ndaigum ze cancer la mi? Nungka, saliabe ze, rasam kat ge, chipau benai napoine du ndaigumme cancer ndet pat mi ze chi chi ra. Chipau ze, chingsang di ge, hezai perang ga wang di mei. Chige, cancer ze, hera ri che gu kai ze, makchai cancer ripui gu kai ze, kandet mei, zai pa teteu gene chang mei. Makchai napoine gu ge, napoine gu case ge ze, pepui nai pepeu gene, pepui nai peu ne pung ku mei, pepui nai, pepui ne pung mei, pepeu ne pung mei, makchai. Hena bam gene, pechu ndam mak ge, pa tingna ge, cheu da. Cheine mak, keleu dibe, heram kau ne mutation kacheu da. Gene ge, cheine keleu dibe du ze mutation kacheu da. Chipau helei di mei, chipau ziegene lei cancer le pat chi lei. Chipau ze genetic kacheu dei. Ane, chipau gu case ge ngkau gu kua se aging, chîng dibe gu ziegene. Makchai, lifestyle. Mi gu lifestyle nang ndaigum bam mei, ndaigum tew mei, ndaigum tew sak mei. Chipau ziegene. Hai kat ge, 42% ze lifestyle gene cancer ze kandet chi lei. Chi chi ra. Nkheu gene 19%. 5.6% zau sakbe gene, nchi mak mei, heba chai ze bam mei, chigene lei ze kandet chi lei. Hene, mta tew mak ge, midum dime, chi ra da. Midum dime, du le, pe gu risk kesang chi lei, high risk. Cancer wang a hangge. Chance ke kesang chi lei si. Chi ndaigumme, ai lifestyle gu ze anui ba ge la da. Pakena wi aging nai genetic. Chipau nai napoine gu ze. Anui ama tu chi laka. Nu lei ze, aize. Mi gu lifestyle gene, mi ne tewi ba, mi ne nting ra lei. Mi ngua nting ra. Aige chi ra, mi ngua. Heleu ra hangme. Mâ nting ra. Makchai hospital ge blood donation tew mei chige lei ge nting ra da. Lei ze nai ka, chipau blood lu mak suage, chipau ramme test tew kam ma lu ne donation hang ne, valid tew tew da. Mi bam bam, makchai mi gu surrounding, nchi ra. Aipau tew nang kau te se, pelane, anui cancer risk ze, tew ngga wei da, nui ringting ge ringbe lo. Cancer. Daigum ze reheuki ge cancer du treatment tew mi cancer gu. Daigum ze kanggi mei. Dei peireige telangbe ze chemotherapy kacheu lei. Aipau chemotherapy ne du teleu mi lak, pe du kam lei. Katewbi ne se na, hena ria, cancer rikpui du runne tewchat rabe reheu ze teleu pe mak rei lei. Chemotherapy lube lo ge ze, mipum hang du risk kaksang lei. Katewbi ne se na, reheu ze peranchi sang kau. Reheu peranchibe ziegene, perikpui du tewchat run da. Leu lei ze, chirunne mak ze hezai ibe du du tewchat ni ni lei, chipau perikpui taige bam ram lu ze. Chipau ziegene, cancer ne kanrame, penui tam ga, penui hangsia, pesi, nrui, zai penui ran du ga, kacheu lei. Aize risk langbe ze pau, chemotherapy ge ze, ibe du, hezai ibe du tewchat mpam gai dege, hezai peran ga mei, zai, hezai cham di mei mipum ge. Chibe dege, herarit mâ kedabe, wangseu kela ta lei. Nung karang ze, hezai pezat kecham cham ne, hezai helamne wang du nggi ra bam gum ramme, pezat kecham cham ne peran gai nggu ta de ze, chipau helamne wangbe herarit ne, penui ne dui dai lu ze, anui chu tew nra dai da, kacheube du rang da. Na rangkeu nibe ge nang ne mâ kachibe seu tau kaine, support tew ba mak ge subscribe tew lau.